शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। हेलो, हाँ बेबी, हैप्पी वेलेंटाइन डे। वेलेंटाइन डे के दिन मारी बाई शांत हुई गई थी, तो आज अटक है, अणी बले मैं तो नी मनावा। भाई, हाँ भाई, थारो फेवरेट पक्षी कसो है? पापा की परी। जो मैं बोलता हूँ, वो मैं करता हूँ, और जो मैं नहीं बोलता, वो भी करनो पड़े, नहीं तो पापा के आर पार को बूट 8 नंबर को है। छोरा, भैंसा का पोटा होरी ले। हाँ पापा, आई रो। बग्गे बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी, बिल्लो बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी। डांकी करेगी, डांकी। मुझे नहीं पसंद। सुना है हर कामयाब इंसान के पीछे एक औरत का हाथ होता है। अणी वाते मैं भणनो लिखणो छोड़ी ने लुगाया में ध्यान देणो शुरू कर दी। इंसान बड़ो मतलबी है दा। अगर आदमी के छोरो वे नी तो खुश वे, और बापड़ी भैंसा के पाड़ो हुई जा नी तो दुखी। जो मनक मने के नी, यो करनो, यो नी करनो, वो करनो, वो नी करनो, वणाती एक हीज वात कूं। पहली फुर्सत में निकल। हे भगवान, दो रोटी कम दे, पर जितनी भी दे नी, घी चोपड़ी दे। कि सपने अगर सच होते, कि सपने अगर सच होते, तो माँ छोरो आज छठी क्लास में वेतो। विदेशा में लाड़ी ने वाइफ के वाइफ, ने आपणे आई लाइफ लाइन, पाइप लाइन, गैस लाइन, बेबी, बाबू, सोना, बाद में रो नहीं रोना। मोदी जी, ओ मोदी जी। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? हर साल का वेलेंटाइन डे यूं ज निकली जा, एक सेटिंग तक नहीं हुई, एक सेटिंग भी। मैं हैरान हूँ भाई। जजी कई। क्या कारण है? माखा ने कई न के। कुछ तो कारण होगा। तो थे ज बताओ नी। ये फकीरी है। गरीबों को हक दिलाने के लिए काम कर रहा हूँ। तो कई गरीब के सेटिंग नी वेगा कई? थाए अतरा गरीब का काम करिया है, मारो काम नी करोगा? लोग आपको आकर के भड़काने की कोशिश करते हैं। तो करे ज लोग तो, हैं? मने नी मालूम, मारे सेटिंग वई जानी चाहिए। हाँ। मैं कोई रास्ता खोजूंगा। हाँ, बात तो सही बात है, पर मु भी गरीब हूँ, मारो भी काम करानो चाहिए कि नी चाहिए, हैं? वेलेंटाइन डे के दिन लोग मने कसा कसा सवाल पूछे, थारी सेटिंग है के नी है, यो है के नी है, फलानो है के नी है, टिमको है के नी है। मैं दिमाग लगा रहा हूँ अभी। हाँ, हाँ, ते दिमाग लगाओ, नी तर मारो यो वेलेंटाइन डे भी नी, असो ज निकली जाएगा रांडियो पुंडियो। हंसी कई रे, हैं? मारी सेटिंग कराओगा कि नी कराओगा? कराओगा नी? बोलो नी, कराओगा कि नी कराओगा? बिल्कुल।